Aghunato area tsa itheni nguno kaghi ani. Ikehu ina ni phuni na zamlu kila pesina, Aghunato area hakan kola pinshane. Ko yangu ni solik ikla shwegyo na gamge. Ye puau tipau pigena. Ni hoshanna ikhwani to ngozbo. Sata butolo ilau telephone chiba anga gaive. Kudhanya, kudhai ngaibe. Ikeina, param khusli jun. Kuwau new candidate na akiren lungena. Ina tipau tsalanna. Arra ko ekiu kena nung pena nge. Ke or tlen iglo. Istik papa ke. Ike shini unye. Alo shikimthe. Gar shigila no hungane. This to me. Aki ato. Absent shun buzna aki. Akhe khalo hungane. Nja mo ya ro. Akhi khesini ni ngo, ni ye be ngo nje. Ka shin jamo. Ato ze pi kham tu na pine shani. Owe jolo. Timko na ke kami, ke je mi kusumi, ku ya la ku ya na pe ni mo. Ni ami ye. Akau kekhe, Israel china, kikamiye, ni phuni na ti, khikami alho ti, molo, khagut bok na pa sige. Ikemo, papa je sige ke. Niu shab khaiye, papa je tu. Ishe, kikami, alai lo gane. Aki thimi alo tsimi. Asti jig timi alai lo gaine. Ana huji shiwai. Ike shila akau to ka. Itsine pegete. Ni pa golo ka khavai. Lizutomi ke. Para amna kiu ke na ja atho. Satan na kiu ke na Lizutomi ja atho. Ish bizna. Ni wa atho ke. Ish tibi. Hibo besun long lo. Bitlo ani. Itheni kau kheodo pa Dimapur la aru shikim tipai ikusuna wa nipro uthage utoslo. Pa ya phagna la pau tipaun li aktupu electoral census aktupu hilaga aphla ange. Ikiu page alu kum sishipusna agno don ka yo wala ka khago konge ikusuna pa pam pe pa ka pa gidi kum supu ikusuna aphagna la mane. Tike jowan pa pesa iktibe sani. Ina atsala kishi new candidate ni sabhena yule bine shane. Ni hoshena ma ye khwele to ngozbona phu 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 Jerusalem to aye bepnamu. Aghunato mzulo ena Aghunato mzutoye. Town hibo ke. Tiyo no no. Mono akala khala mo ke ulo kilo. No ya Aghunato hibo bagi. Pu pu push lo so. No ya Aghunato hibo rus le gim lo. Ikema Aghunato hibo bese. Semi yagla era Nagami yagla. Hege a raje kimchi la kishi. Tim ne tine tul kelo, chil kelo. Pakta kyo ala kishi. Ko lo tma sa ke ip kyo. Nya atagu na Aghunato hibo pesu, o nightela khespe ki ono, tibo pesu pilani. Tibo shalano, shemsha lukha, waksha, lumsha, maya, lumsha niu, maya zuko, mai, hisu gumhala akiko. Hibo ko besna Aghunato shela, panang, ducho bizna, Aghunato imdraje shispinge, ne, tibo bes khimdraje. Hisa kim khala atsa ayele biya yoko, nong shikimti. Nong shikimti. Aghunato hibo bes, kije kusha kuhron shara ye. Atsütsü ayeghi kipesü, khuin shigo lin shikeu, Aghunato hipau kime kime aghi ye. Yesus le, tishipau thul pele, ikol pele, ishol pele, mono ado akutho khipe ba keu tipau ye. Ye, tikheli, tikheli shaghi mu, Aghunato hipau ye, timi gholo peghi nichemo. Ikemu nono akitsü, aulutsü, atsü püzüno, tisheno, tikheli ipo püzüno. Aghunato hipau ghi, timi khedo ni mbuke sheke population tishi kono. Aghunato town committee ipi aghi mo sani shi. Municipal shimla pepinomu. Ye ko kushami ke thamo sani shi. Ino na Aghunato area lo, Aghunato sik mkhala, atsa aye ipi aghi ko ye. Kubu kebu mo, phone shi kebu mo, Aghunato hipau ye. Pe kholma sake ipi na atsübo vesü pai. Ilo kula lo lakhi ni ilo telephone she. Pasa mono. Aghunato pana small ke. Ayeri kümza mo chhara be. Kushine sha kushine chhanja ke. Aghunato chukhovene sha ne. Timla khina. Shimlai. Aghunato chukhomlai. Khona sivelo, jholo sine velo. Isti puna jhona siva isti. Aghunato hipo ye. Kithim kije kushumi kam kini kuto ma ingi mo. Ya hek simi ko wolo kuto ma ne. Khuna kena. Ni sa ke hu kena. Aghunato sa beni ke pa palo thela na pa ya Aghunato me na gum si po chigim time. Uthu lakhi huwai, kini huwai, ishi akuthu hune shani. Akuthu kutolo, ni Aghunato 7 keipu, paka pakum to subu, paka pakin subzna, pakum subzna, Aghunato tuchonge pzna, pya pulagi, ye na kho ma kyu, Epa tu kepa puvene ipi kümsüma sa thono. Ikemu. Pechulani, hochulani, kijemi kushumi, pithani, shithani. Ikemu. Atü shi shina keshani mo. Tipau bala pu, tipau pun ipi. Kichim kola tipau kümsa yue. Kya heküsü shage? Kya heküsü saitoke? Bayalu kuke. Ala de mo chokole saito chokole ke. Kino shimla ke. Iku ishi. Alho jana pani. Amana bak ta ke gani. Akümsün nolo, Aghunato area kümsün nolo. Ikri gai, alo ina ki igane. Ipa alho pulo shagre ne bi kümsa inke. Jigong no, alho jelo no, no no tola ye. En no ala tulo ngona inke bi ni chi. Akpul shan yo no. Aghunato bo besu push besu. Aghunato area kimi. Ke ki tima lo timi. Ka kimi upla kimi. Aga bus no je khange. Timo ko le zi slow. Timo ko ha khat slow. Ibi. Azai bo bes ben bus no. Lezam ke jo ga ngene je, apu ni lim, apu ko. Rotem ko, trim ko ma ga, apu bu. Ai bo shile jim, i jo ga kan je. Ije mo ti. Ala, e ke ai mo na puna. Ga na ya ga na ni ma na, ta ji mo. Mo ta ji mo to lo lezam ba. Ije he ke hul kam ke. Ni bu na ne. Ba ki na ho ma ke. Atsa hipo vesü. Gantsu shigimtani. Onye ma sala kumsuma bagina. Hirdo me. Pau bisa chunjo ono hile hoga mo. Wala sumama pasini ibe yoko timke istibi. Atsa hipo vesü. Nia anto eren kancho shigimti pitlani.